Yegla uzegzaw f uquran akken qqaren. Iwehṛaniyen-agi tessnem-ten akk d acu-ten. Si zik d lburdal d'ailleurs. Anda truḥ zik-nni tawehṛanit teẓriḍ d iwacu-tt. La nnif la lḥerma. Ass-agi tdewwer teswiɛt, ssamsen-aɣ i nekkni diɣen. Nuɣal am nutni. Nuɣal am iwehṛaniyen-agi. Ttalin tilawin, ttawin-tent-id. Ad d-iruḥ ar taddart, ad t-id-yawi ɣer taddart, ad s-imel tameṭṭut, neɣ ad s-tt-iprezenti. C'est grave. Yerna nekkini, ismawen-nkent sɛiɣ-t akk, sɛiɣ akk ismawen-nkent. Tid yettruḥun ar ɣur-sent, tid yetteffɣen yid-sent, tid s-t-issawalen, nesɛa akk la liste-nkent. Nesɛa akk ismawen-nkent, yiwet, yiwet. Xaṭer nekkni, nefka lqima i tmeṭṭut mliḥ. D tameṭṭut i d axxam. Nekkni tameṭṭut mačči d aqiḍun, d axxam. D nettat i d tigejdit. D nettat i d apilyi. D nettat i d lḥara. D nettat i d tezdeg. D nettat i d-ittarwen, tettemɣur twacult. Mais ass-agi, ufiɣ-d belli tuɣalemt akk am twehṛaniyin-agi. D lɛib fell-akent. Anda llant dderya-nkent? Tettabaɛemt iɛerbuben, anda llant dderya-nkent? Atan d akellex i tettukellaxemt. I umbeɛd mi d-tufiḍ iman-im 54, 56 sna, ad tburreḍ. D'ailleurs lukan xedmeɣ recensement, 60 pour cent des femmes kabyles burrent. Yerna meqqrit akk. Ɛeddant akk 40 sna. Ula wumi-tent akk. Ma ayɣer? Parce que srewtent akk anda ur ilaq ara. Diɣ tesɛamt lḥeqq, ulac irgazen. Ulac. Parce que d irgazen i kent-yettawin ar wannect-a. D irgazen i kent-yettawin, ula ad kent-iḥudd. Ula ad iger iman-is. Ad s-yini tagi d tabluzt-iw. Tagi d aserwal-iw. Tagi d akebbuḍ-iw di ccetwa. Tagi d amḍelliw-iw i yiṭij. Tagi d allen-iw. Tagi d nettat i yi-yettakken ad ččeɣ. Nettat i yi-yessuṭṭḍen. Ula ad temmektim, ad tḥadrem fell-asent, kunwi, d kunwi ad t-ittwehhin s uḍad, u d kunwi ad t-iskanen, u d kunwi ad t-ittawin ar yir brid. A yir zerriɛa. Yewɛer ciṭuḥ, c'est normal. Ahat, ahat. C'est une génération fragile. Sɛin tara mḥaddi. Ḍemɛeɣ wigi d-ittekkaren akka. Walaɣ tiḥdayin neɣ timecṭuḥin, par rapport ar tmeqqranin, timeqqranin zemreɣ ad d-iniɣ la majorité kkatent lḥiǧab, bac ur ttɛeqqalen ara mi ara xeddment ayen n diri. Mi llant timecṭuḥin, la majorité ur ttlusunt ara lḥiǧab. Ttruḥent ar les écoles primaires-nneɣ di tmurt taqbaylit, ça va quand même. Tiḥdayin timecṭuḥin, déjà c'est bon. Arrac diɣ imecṭuḥen, déjà diɣ c'est très bien. Donc ay atmaten, ur nebɣa ara une autre génération am tagi yellan tura ad tili. Nekkini sliɣ ihi, atan ihi, a tiḥdayin tiqbayliyin. Akken i wen-d-nniɣ, tigi iburen akkagi, di tmurt taqbaylit, finalement, c'est pas la peine ad tzewǧemt. Atan ihi, yiwen ccix lǧameɛ, yefka-yawen-id la solution. A wen-iqqar ur ttagademt ara. Xas ur tezwiǧemt ara, ur ttagademt ara. D ayen isehlen maḍi maḍi. Wehmeɣ acu-tt la solution ara d-yefk. Ba yefka-d une solution, yeɛni, d leɛǧeb. Une solution, enfin, mačči d nekk i t-id-yennan, d netta. Yefka-d une solution, aḥuddu aḥunnu fell-as. Yessen taqbaylit. Yessen mliḥ taqbaylit wagi. Donc, a wen-iqqar, tiḥdayin-agi ur nezwiǧ ara, kkset aɣbel, kksemt akk aɣbel, ad d-tegrimt deg ifassen lɛali lɛali. Y a pas de souci. Atan yefka-yawen-id la solution, ur wen-d-qqareɣ ara rapidement d acu-tt. Axaṭer mačči d nekk i ilaq ad tt-id-iniɣ, d win akken i tt-id-yennan. Wagi tt-id-yennan akka, tura a wen-d-mleɣ anwa. Ha-t-a ay atmaten. Ha-t-an. Ak-iqqar taɛrabt-agi-nsen, ماتت المرأة ولم يكن لديها معاصي. معاصي zeɛma d argaz. وكانت عازبة. معاصي ugur-iɣ d acu, d ameddakel, yemken d ameddakel. وكانت عازبة، ak-qqaren في الجنة يتزوج بها الرسول. Ad tt-nfekker, on va arriver. Neɣ ulac, ma yella ur s-teɛǧib ara i الرسول إلا وأصحابه, أصحابه ugur-iɣ d acu, وأصحابه. Ass-a kksemt aɣbel ihi a tigi iburen, kksemt aɣbel, kksemt aɣbel. Ur ttxemmimemt ara akk ɣef zzwaǧ, ur kent-id-uqan ara lmeɛna, xas ur tezwiǧemt ara, neɣ ur tesɛiḍ ara ameddakel, yeshel rray-is. Atan la solution i wen-tt-id-ifkan inselmen-agi, ɛlaḥsab kayen des solutions bac akken ad kent-ṣebbren, bac akken ur tettrumt ara, imi tegramt-d, mačči s taɛrabt akken tura, s teqbaylit i s-tt-id-nniɣ. Tasuɣt. Imi tegramt akka, tegramt, uginent leqbayel ur kent-ttaɣen ara, parce que diri-kent, tiqbayliyin akk diri-tent, d ticeṭṭaḥin, ur xeddment ara ixxamen, a sidi. Donc, ur ttaɣen ara tiqbayliyin. Wiyaḍ, ma twalin kabyle algérien, ama d tarumit ama, tɣunfun-tent, tɣunfun taqbaylit kabyle algérien. Parce que, ini-as kabyle i urumi, l'allemande, ini-as kabyle, ur k-tfehhem ara xaṭer ma twala le passeport-inek s taɛrabt, ad k-tini tu es un Algérien, ya dégage. Dɣa teqqimemt akken entre le marteau et l'enclume. Kunemti diri-kent a tiqbayliyin ur tzewǧemt ara, mais atan ak-iqqar ccix lǧameɛ belli ur ttagademt ara ad kent-yaɣ Muḥemmed, Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Donc, ad yaɣ akk tilawin kabyles, aṭas i yellan ttaɣent aɛraben akk, zewǧent, qqlent kerhent iqbayliyen, parce que kerhent iqbayliyen. Amek armi kerhent iqbayliyen? S waɛraben i kerhent iqbayliyen, s lecyax n lǧamaɛ, s tneslemt, parce que tineslemt i sen-yesḥefḍen belli tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut d takeddabt, tameṭṭut d taxeddaɛt, tameṭṭut ilaq ad as-tɛasseḍ, tameṭṭut, tameṭṭut, tameṭṭut. Anwa i iheddren akk annect-agi? Mačči d leqbayel, mačči d babat-nneɣ i ɣ-d-yennan weltma-k nɣ-itt, neɣ ur tt-ttaǧǧa ara ad teffeɣ. Qqaren-aɣ-d ttḥadaret ɣef yessetmat-nwen, ḥadret ɣef yessetmat-nwen, ur ttwaḥqarent ara di beṛṛa, faut les protéger. Donc nekni la protection-nneɣ i ɣ-d-qqaren les parents sur nos filles, neɣ sur nos femmes, ass-agi tuɣal ḥadret tilawin d ccwaṭen, ḥadret tilawin d yessi-s n leḥram, ḥadret tilawin, terwi fell-ak ma tzewǧeḍ yid-s. Donc voilà. Donc yesmes-iten akka-agi, atan tura nefra-tt. Comme la plupart des femmes kabyles ur ttɛicint ara d urgaz. Par rapport ɣer trumiyin dagi, xas ur tzewwej ara tɛic d urgaz. Iba ulac tagi, c'est-à-dire ma s ccix n lǧamaɛ meḥsub ur tberruḍ ara. Ma s ccix n lǧamaɛ ur tberruḍ ara, ma s tneslemt s leḥlal ur tberruḍ ara. Nekk walaɣ xirella n wid izewǧen s leḥlal, cher après yebra. Ayɣer? Parce que xedmen-as deg uqerruy-is tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut d yelli-s n leḥram, tameṭṭut akka, surtout taqbaylit. Ḍenneɣ mi dagi di Fransa, illa yiwen n ccix n lǧamaɛ dagi di Fransa, a s-iqqar tameṭṭut taqbaylit d cciṭan, c'est le diable en personne. Wagi d ccix n lǧamaɛ, ah dagi di Fransa. Ur ẓriɣ ara anta yeɛni i yeɛceq tugi-t, mais d aɛrab, yeffeɣ-it leɛqel, la yekkat deg-s en plein truc. Nesɛa irgazen i t-yewten. Kan tdafeɛ akken i t-tewta, mais ɛendha ẓriɣ, twalim kan la vidéo-nni s partager-n-tt dayi. Bon, maɛlic, mačči d wagi i d problème. Meɛna yettɣiḍ-iyi lḥal, yettɣiḍ-iyi lḥal mi nessaweḍ, muqlet a yatmaten anda tessaweḍ nniya imawlan-nneɣ, uɣalen armi ttamnen s wulac. Ttamnen s wulac, vidéo-agi tɛedda akk ɣur-wen, tessnem-tt akk, teslam-as akk. Ǧǧ-asen ṣṣut. غدا في الآخر تغني غدا بخير. Incallah. Incallah. Wala di laxert incallah. Wala di laxert ila ɣadaf bxir. Ad naf lǧennet incallah. Incallah. Incallah Rebbi, ad nettnaɛam dinna a Lalla Faṭima. Incallah, amin a Rebbi. Incallah. Mawalik awal a Rebbi. Akk ad neẓer lxir yellan dinna deg lǧennet. Akk lxir yella. Ccikula d ɛend leh. Xas tguli tessay. Wala, nsar tguli wala Faṭima. Ccikula d ara sabeɣ di. Ayen asma tella ccikula kan ad ruḥeɣ ad ǧǧuɣ. Tella ccikula dinna. Yella kullec. Wala ccikula, lgaṭu, lkufrit, kullec yella. Twalam yeɛni, twalam nniya n imawlan-nneɣ, nniya i sɛan msakit, ttamnen s winat-nwen, daxel la merde, twalaḍ anda qqimen, mačči ɣef ikersiwen, ɣef iẓra i qqimen, acu n ixxamen, acu n lḥala, heddren ad afen kulci deg winat. Akka i sen-sḥefḍen iɛerbuben, ad ten-ttkellixen, ad tafem kullec deg winat, di lǧennet, ula d ccikula tella dinna, ah, yella lxir n Rebbi, d kullec yella dinna, llan yiẓẓan dinna, d iẓẓan i yellan dinna, wellah ḥaca i teččiḍ di tmurt-agi, wellah ḥaca ayen kan tprofitiḍ di tmurt-agi, wellah ma ur teffiɣeḍ ara d tmeṭṭut di tmurt-agi, ma tuɣaleḍ ad tesṭebṭbeḍ tameṭṭut, ma tuɣaleḍ ad taliḍ tameṭṭut, wellah ma ur tzewǧeḍ ara tura, ma tuɣaleḍ ad tzewǧeḍ, la di lǧennet, la ddin n Rebbi-k. Ay aqbayli, ula d aɛerbub yettkellix-ik, yettkellix-ik s wayen ulac. Ccah, awer tekkrem. Ccah, acu awen-xedmeɣ nekkini? Kan aql-i ssakayeɣ-ken, ma tebɣam ad takim, yelha, ma ur tebɣim ara, ur d-takim. Je m'en fiche.